Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Au vakabula, au vakayadra, au veikidavaki ki Viti raraba na mataka ni siga edaidai. Taumada na vakabula kei na veiliutaki na matanitu, turaga bale na Peresitedi Joji Konaroti kei na nomuni matavuvale. Turaga na Prime Minister, Honourable Voreqe Bainimarama kei na nomuni matavuvale. Le 12 na Cabinet Ministers, le ciwa na Assistant Ministers, vaka kina vei kemudou na le 21 na Permanent Secretaries. Vakabula tale ga kei na isoqosoqo lotu, veitacini, yago i Karisito, nomuni bula na qase levu, na veiliutaki, na vunivola, talatala qase. Taura na gauna vinaka oqo, vakabula yani, veikidavaki kei na nomuni bula. Veitacini, soqosoqo lotu, yago i Karisito, sa vakabula kei na nomuni matavuvale, na bula ni veiqaravi na mataka nikua. Sega ni guilecava, 14 na yasana. Nomuni bula na turaga bale, na marama bale kei Viti, na veitikina, na veitokatoka, na veimataqali, na veiyavusa, na veikorokoro vakaviti. Vanua duidui ni sema tiko mai kina na mataka nikua. Taura na gauna vinaka oqo meu vakabula, veikidavaki ena mataka nikua. Vakavinavinaka levu nomuni dau biuta vakatikitiki na dua na aua sa koto oqo i matada, na vuku ni veiqaravi ni Miracles Do Happen, na aua na 11 kei na 12, mai na Moniti ki na Veivakarauwai. Vakabula tale ga na mataka nikua vei keda na lewe i Viti, eda sa lai tu yani ki valagi. Da lako vakagade, se da lako vakaqito, da lako vakacakacaka. Se vei keda sa lai lewe ni vanua tu, dei tu. Na duidui ni vanua sa da lai tu mai kina, eda dau nanamaki mai na veimataka. Na aua ni 11 kei na 12. Taura tiko na gauna vinaka oqo meu kidavaka tiko na nomuni bula ena yaca ni Gone Turaga vinaka o Jisu na mataka ni siga edaidai. Vakavinavinaka levu ki na veiliutaki na Mai TV, Stanley Simpson, kei na nona bula, nona matavuvale. Vei ira na CEO ni Mai TV, Mrs Rachel Vulaono. Vei iratou na liga ni veiqaravi, na staff, na transmission team. Vakabula tiko yani vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Vakavinavinakataka tiko na nodratou bula. Vaka kina na qase levu ni soqosoqo lotu, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, kei na mai biu vata e dua na tavata vaqo ni veiqaravi me masulaki kina na noda leqa kece ga. Me kila tiko ko Viti, kila ko vuravura ni ko Jisu ga na iwali ni leqa. Au vakabula tiko yani vei keda mai valagi, tiko mai Merika, se tu mai South America, se mai Latin America, se tiko mai na Europe, tiko mai Asia, se tiko mai England, mai Australia, se New Zealand, se tiko mai na vanua vaka na Pasifika, se vei na vanua iko sema tiko mai kina na mataka nikua. Vakaqito, vakacakacaka, taura na gauna oqo mo kidavaka tiko nomuni bula ena mataka ni siga edaidai. For the non-iTaukei speakers, I would like to take this time to welcome you in the mighty name of Jesus Christ, our Lord. Thank you for setting aside the time, the 1 hour that is ahead of us, for always tuning in for the prayers, for the text, to the session of the Miracles Do Happen. I'd like to take this time to welcome you. You may be joining us from the comfort of your own home or from your office or from the apps of your mobile phone. Maybe you in town or in a park, wherever you're joining us from, I would like to take this time to thank you and also welcome you. With me in studio is the two talatala qase. I would like to welcome them as well. Talatala qase Api Saivuli will be joining us in the prayer room today. Welcome. Vaka kina na bula ni talatala qase Cagilaba, ena tiko iko, keitou na mai veiqaravi tiko yani ena mataka ni siga edaidai. Na qaravi tiko kina na vuku ni lotu, na vuku ni veimasulaki, na lotu, na vanua, na matanitu. Ni bera mada ya, au veivakananumi na mataka nikua. Vei keda na dau via qiriqiri mai, vei keda na dau via text mai. Na naba ni talevoni, kerea mo ni nanuma vinaka toka, 3317199. Ya na landline, se na talevoni dabe. Na text, se na qiri tale ga mai na mobile, na Vodafone, 9274877. Vakadua tale, 9274877 na Vodafone, kei na Digicel, 7243909. Kua tale ni guilecava ni tiko tale ga na naba na Throne Room. Era tiko na talatala qase, era roster-taki ena veimacawa mai na Moniti ki na Vakarauwai, na aua ni vitu ki na lima. Na naba tale ga, 3317198, se 3317199. Vakadua tale mada na naba na landline, 3317199. Sa vakarau sara meda lade yani na tolu na ulutaga dau masulaki tiko, na lotu, na vanua, na matanitu kei na lotu. O talatala qase Vuli ena masulaka tiko na vanua, o yau na masulaka tiko na lotu, vata kei talatala qase Cagilaba ena masulaka tiko na lotu. Sa sureta sara tiko na bula ni talatala qase Vuli me kauti kedatou na imatai ni ulutaga ni masu ena mataka ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka ni siga nikua, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Kemuni na Kalou se bera vakadua ni veisau, kemuni na Kalou sa i koya koya tiko ga ena mataka ni siga edaidai, kemuni na Alifa kei na Omeka, na ivakatekivu, na ivakataotioti, ena mataka ni siga nikua. Keimami sa laveta yani vei kemuni na bula ni neimami vanua lomani qo o Viti ena mataka ni siga nidai. Sa masulaki vei kemuni Jiova na yasana e 14 ni neimami vanua, o ira na veituraga bale, veituraga ni yavusa, turaga ni mataqali, turaga ni koro, ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka, noqu Kalou, ena mataka ni siga nidai, yasana vakaturaga o Lau, yasana vakaturaga o Cakaudrove, Bua kei Macuata, ena mataka ni siga edaidai, na yasana vakaturaga o Rewa, yasana vakaturaga o Tailevu, Naitasiri, ena mataka ni siga nidai. Yasana vakaturaga o Ra, ena mataka ni siga nidai, kei Ba. Yasana vakaturaga o Nadroga kei Navosa, ena mataka ni siga nidai. O Serua kei Namosi, yasana vakaturaga o Kadavu, ena mataka ni siga nidai. Yasana vakaturaga noqu Kalou o Lomaiviti, ena mataka ni siga nidai. Wili kina Turaga na yanuyanu vinaka o Rotuma, ena mataka ni siga nikua. Keimami sa laveta yani vei kemuni Jiova na bula ni neimami vanua. Keimami vakabauta Turaga ni neimami vanua e bula ga vei kemuni Jiova. E bula ga na nomuni vosa. E bula ga vei kemuni Turaga, baleta o kemuni Turaga, o ni bulia na ka kece ga. Nomuni vosa ni kaya ni nei Jiova ko vuravura kei na veika kece ga e sinai kina, e veivanua kei ira era sa tiko kina, ena mataka ni siga nidai. Wili kina na vanua lomani qo o Viti, ena mataka ni siga nidai. Turaga, keimami sega ni guce, na laveta yani vei kemuni Jiova, ena mataka ni siga nidai, ni na cakacaka mana, ni na vakacoka tiko na neimami vanua, ena mataka ni siga nidai. Na tikina, noqu Kalou, ena mataka ni siga nidai, 195 na tikina, ena mataka ni siga nidai, 1193 na koro, ena neimami vanua Turaga, ena mataka ni siga nidai. Sa masulaki vei kemuni Jiova, sa cabori vei kemuni Turaga na kena veidela ni vanua, ena mataka ni siga nidai, na dela ni tokatoka, ena mataka ni siga nidai, na kena kawa tamata, sa cabori vei kemuni Jiova. Tamaqu, mo ni sa cakacaka mana, mo ni vakacoka, ni maroroi na neimami vanua lomani qo o Viti, ena mataka ni siga nidai. Masulaka Turaga, noqu Kalou, ena mataka ni siga nidai, na kena veiyanuyanu, ena mataka ni siga nikua, na kena iqoliqoli, ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka, au sa cabora vei kemuni. Au sa laiva na qeteqete e ligamuni Jiova. Yalo Tabu ni Kalou me ubiraki tu ena dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena mataka ni siga nidai. Turaga, ni silitaka na neimami vanua ena nomuni dra savasava, ena mataka ni siga nidai. Tusaqati na veiyalo cala, yalo mai bula, yalo mai eli. Tusaqati na cakacaka ni meca, cakacaka ni butobuto. Turaga, me sa maroroi na neimami vanua mai vei kemuni Jiova, ena mataka ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu na vanua qo ko Viti, me vakararavi vei kemuni Jiova, me vakararavi ki na nomuni vosa. Baleta na nomuni vosa ni kaya, o iko na vanua, na vanua, mo vakarorogo i na vosa i Jiova, ena mataka ni siga nidai. Keimami vakabauta Turaga, o na bula ni neimami vanua sa tu ga ena qeteqete ni ligamuni dauloloma, neimami Kalou, ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara Turaga. Masulaki na kena veiuciwai Turaga. Masulaki na kena veidela ni vanua ena mataka ni siga nidai, kena veiulunivanua, kena veitokaitua, na kena veibuca, kena veiqakilo, ena mataka ni siga nidai. Sa masulaki Turaga, ena mataka ni siga nidai, me ubiraki tu ena dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena mataka ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana. Vinaka vakalevu na nomuni vakayaco ka. Vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi ki na neimami vanua Jiova, ena mataka ni siga nidai, me vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni, neimami Kalou, ena mataka ni siga nidai. Oqo na neimami qaqa ni masu ni vakabauta, keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Father God, as we come before you this morning, Father, we thank you for your love. Father, we thank you for your mercy. Father, we thank you for your protection. Father, we thank you for the open doors. Father, we thank you for the provision. Father, we thank you for sustaining us. Father, we remember our government of the day this morning. Father, we pray for the office of the President. We pray for the life of Jioji Konrote and his family. Father, we pray for the office of the Prime Minister, the Honorable Voreqe Bainimarama and his family. Father, we remember the 12 ministers, the nine assistant ministers, and the various portfolios, Father. We commit their life unto thee. Father, we pray for the men and the women that work in the various ministries, Father God. We pray for them this morning. We pray for the members of the opposition, Father God. We also remember them and their families. Father, we pray for the essential services, Father, the police, the medical, the army, the navy, the fire, for the people that are in the front line, people that are called essential, Father, because with them, the lives are dependent on them. Father, we commit their lives. Father, we pray for them. Father, we pray that you will be protecting them. You will be with them, Father, as they go about their work every day. We remember the government of the day. Father, you'll give them the honesty. Father, you'll give them the direction. You'll give them the knowledge, Father. During the difficult time that we are going through, the COVID-19 pandemic, Father, people have been laid off. People have been reduced hours, Father. The government of the day, Father, the income that used to come are no longer coming. Father, we pray because you are our source. Father, the donor countries may come. Father, the donor countries may give. But Father, if we are connected to you, Father, the owner of the resource, Father, you are the resource yourself, Father. And we thank you, Father, for sustaining the government. Turaga, keimami sa nanuma na matanitu ena mataka nikua. Keimami sa masulaka, Turaga, na bula ni veiqaravi, na katuba e tadola, na veivakarautaki. Sa nanuma, Turaga, na nodra bula na veiliutaki. Turaga, ni qai vakayaco ka. Turaga, ni qai veivakarautaki. Turaga, ni qai veisotavi. Ni veisereki, ni veivakabulai, Turaga. Na ilavo lailai sa vo tiko, Turaga, vei ira na turaga, na marama era veiqaravi, mera veiqaravi ena yalodina, era veiqaravi ena cakacaka vakadodonu, me kakua na under the table, kakua na favoritism, kakua, Turaga, na corruption. Keimami sa veimasulaki na mataka nikua na noqu Kalou, ni kemuni na vakayaco ka. Sega ni rawarawa Turaga na cicivaka na matanitu, ia Turaga, ni kaya tiko na iVola Tabu, kevaka sa noqu itoko o Jiova, o cei me kequ meca? Kaya na iVola Tabu na Vosa Vakaibalebale 3:5, 6 kei na 7, vakararavitaka vei Jiova na nomu sala kece ga, ko na qai vakadodonutaka na nomu ilakolako. Turaga, na matanitu na gauna oqo, keimami sa cabora, keimami sa laveta vei kemuni na noqu Kalou, ni qai veivuke, ni qai vakayaco ka, ni qai veivakarautaki, ni qai veisotavi na noqu Kalou ki na bula ni veiliutaki. Vinaka vakalevu Turaga o ira kece sara na cakacaka vakamatanitu, na veitabana duidui, na veilaini ministries Turaga, o ira na liga ni veiqaravi, keimami sa cabora, keimami sa laveta vei kemuni na noqu Kalou na mataka nikua, ni kemuni na veivuke, kemuni na veivakadeitaki, kemuni na raici ira na gauna ni dredre, na gauna ni tavutu, na gauna ni tao, na gauna ni leqa Turaga. Kemuni na tu, mo ni na solia vei ira na vakasama, solia vei ira na direction, solia vei ira Turaga na vakanananu kei na veika e dodonu me ra qarava, me ra cakava vinaka kina na neimami itavi, nodra itavi Turaga. Oqo na neimami masu, sa cabo ena vakabauta, mo ni laveti, mo ni rokovi, ni vosa vinakataki Jisu na iVakabula. Aleluya. Kemuni sa na Kalou cecere, Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua Turaga, vinaka vakalevu na cagi keimami ceguva, vinaka vakalevu Turaga na kakana, vinaka vakalevu Turaga na nomuni, keimami vakavinavinaka na Kalou ni kaya na nomuni vosa, na ka kece ga e cegu rawa me vakavinavinaka vei kemuni. Tamaqu, keitou sa cabora, keitou masulaka na Kalou, na vanua ko Viti, na yasana e 14, vakavinavinakataka na Kalou na veimatalotu, noqu Turaga, era sa bula tiko e Viti na siga nikua. Keimami sa cabora, keimami masulaka, keimami tautaunaka ena qeteqete ligamuni Turaga, ko i kemuni na ulu ni soqosoqo lotu kece ga. Noqu Turaga, keimami vakavinavinaka na Kalou ena siga nikua. Kemuni a kaya vei Pita, Pita, ena dela ni vatu oqo au na tara kina na noqu isoqosoqo lotu. Na isoqosoqo lotu era vakatusa ni sa Jisu ga na vu ni bula, na isoqosoqo lotu Turaga era vakabauta ni o kemuni ga na Luve ni Kalou. Noqu Turaga, ena siga nikua, vinaka vakalevu na nomuni yalovinaka kei na nomuni yalodina. Keimami sa cabora, masulaka Turaga. Aleluya, ena mataka vinaka ni siga nikua, keimami sa kerea ni qai veivakarautaki, ni qai dolava na katuba. Na katuba ena sega ni dua na tamata ena sogota rawa ena siga nikua. Keimami sa masulaka Turaga, o ira na qase levu ni veisoqosoqo lotu, au sega ni cavuta na yacana Turaga. Au sa kerea na nomuni veivuke, na nomuni veivakarautaki, nodra bula kei na nodra matavuvale, na veituvatuva eso na Kalou, me baleta na veimatalotu. Au sa cabora, au masu na Kalou, nodra bula italatala qase, nodra bula na italatala na Kalou, ena veitabana ni veiqaravi kece ga ena yasana e 14. Keimami cabora, keimami masulaka na Kalou, ke dua na ka me cavuraki, cavuraki na yalo ni vakawelewele, yalo ni vakasavuliga, yalo ni veiqati, na yalo ni veivala, yalo ni veicati Turaga. Ni solia vakalevu na yalo ni veilomani, na yalo ni duavata, yalo ni cakacaka vata na Kalou. Me keimami, me kakua tale ni dua e laveti, mo ni laveti ka rokovi ka dokai duadua ga na Kalou na iVakabula ena siga vinaka nikua. Kaya na nomuni vosa Turaga ena Filipai na kena wase e 2, ena vuku ni veika oqo sa vakalevulevui koya cake kina na Kalou, me solia vua e dua na yaca e uasivi ena yaca kece ga, mai lomalagi, e vuravura kei na ruku i vuravura, me ra vakatusa na yame kece ga ka tekiduru kina na veiduru vakayadudua. Noqu Turaga, na nomuni vosa e kaya ena Aisea, ena sucu e dua na gone tagane, ena vakatau vei koya na lewa. O koya ena vakatokai na Kalou Kaukauwa, na Tama ni gauna tawamudu, na Tui ni sautu, na Kalou e rawata na ka kece ga. Vinaka vakalevu Turaga. Kevaka sa veisau na wai mai waini, e rai na mataboko, e rogo na didivara, e sinai tale e 12 ni su Turaga, ni oti na kana, mai na madrai kei na ika, e 5000 na tamata. Keimami vakabauta na Kalou ni kemuni na takoso i Viti na siga nikua ena veimatalotu, me ra kila ni bula na Kalou, na Kalou, na Kalou ko Jiova ena ivakataotioti ni gauna oqo. Noqu Turaga, oqo na masu keimami cabora, keimami vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka. Keimami masu ena yaca i Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula dina talei e duadua ga. Emeni. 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 Veikidavaki tale vakadua na mataka nikua, kevaka kemuni se qai sema mai, au taura na gauna vinaka oqo meu kidavaka nomuni bula ena yaca ni Gone Turaga vinaka o Jisu ena mataka ni siga edaidai. If you just join us, we'd like to take this time to welcome you in the mighty name of Jesus Christ, our Lord. The number to call, if you're planning to call, 3317199. That is the landline. And if you want to call or text on the Voda, 9274877. On Digicel, 7243909. Don't forget, we also have a throne room where the senior pastors that are rostered from Monday to Saturday from the hour of 7 a.m. in the morning to 5 p.m. in the evening, in the afternoon. The landline also is 3317198, 3317199. If you wanna call or text, the number on Voda, 9274877, on Digicel, 9243909. If you're planning to call us, if for some reason your call can't get through, if for some reason your text is not able to be sent or being received by us, don't lose hope, don't lose courage, because even after this hour, from 11 to 12, you can still call the numbers that I've mentioned before. You can still text, you can still call. And there are senior pastors that are rostered that will be happy, more than happy, to answer your prayer, to answer your call and pray for your need this wonderful morning. Sa vakarau oqo me da gole yani na aua ni veimasulaki, sa na vakarau tau ira na qiri, ciqomi tale ga na talevoni. Kemudrau na italatala qase, e vica na text sa toka oqo, ni bera ni tou tara tiko eso na qiri lako tiko mai, italatala qase vuli. E dua na turaga tiko oqo, o Maka Taufaga, mate ni dra, e lualua tiko. Nona itikotiko mai Wairua, mai Tamavua. Karua ga ni text, italatala qase vuli, o qase Joeli, curu tiko na CWM Hospital, tauvimate bibi tiko. Kere me rau masulaki mada ga na rua na kerekere rau lako tiko mai oqo. Turaga, au sa masulaka na bula i Maka Taufaga, mai Wairua, noqu Kalou, na mataka ni siga nidai, Tamavua. Au sa masulaka nona bula, Jiova, na mataka ni siga nidai. Turaga, tauvi koya tiko na mate ni dra, vaka kina na lualua, ena mataka ni siga nikua. Au sa commandtaka ena yaca i Jisu, o, me sereki, me vakabulai ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Turaga, na Yalo Tabu ni na curuma na lewe, curuma na sui, na viciko, na ua, na dra, cakacaka mana ena nona bula, Jiova, ena mataka ni siga nikua. Turaga, na Yalo Tabu ni na vakavinakataka nona dra ena mataka ni siga nikua. Me normal nona dra ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Ni na vakasavasavataka nona dra ena dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nikua. Na cakacaka mana ena nona bula, Jiova, me oti na lualua ena mataka ni siga nidai, me oti na baca. Iko na baca, biuta na lewe, biuta na sui, biuta na viciko, biuta na ua, na dra. Lako tani ena vanua dravuisiga ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. We ni kemuni kuita, keimami sa vakabulai kina. Turaga, me sereki na bula i Taufaga ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Masulaka tale ga na bula i Joeli, curu tiko, noqu Kalou, na CWM Hospital. Au sa masulaka nona bula, mai na dela ni uluna kina qeteqete ni yavana. Lewe, na sui, na viciko, na ua, na dra. Turaga, ni curuma na nomuni bukawaqa. Vakama, vakarusa laivi, wakatu ni meca, wakatu ni tauvimate, wakatu ni baca. O, me sereki, vakabulai nona gacagaca, uto, na sui, na viciko, na ua, na dra. Me sereki, vakabulai ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Turaga, tou sa ciqoma na bula, ciqoma na veisereki, ciqoma na cakacaka mana, ciqoma na vakacoka, ciqoma na bula ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Oqo na neitou masu, masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Italatala qase Cagilaba, e rua na text oqo. Viliame, curu tiko na British Army me veimaroroi na Kalou. Sa tiko rawa na British Army o Viliame. Masulaki nona bula me veimaroroi na Kalou, kena ikarua. Kalaveti, sasaga ni tara vale mai Qarani mai Gau. Kere me rau masulaki mada ga rua na text, italatala qase. Haleluya. Kemuni sa na Kalou cecere, Turaga. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Sa masulaka, cabora, Turaga, na bula i Viliame, noqu Turaga, na buca ni valu mai Igiladi. Keimami sa masulaka, cabora vei kemuni nona bula kei nona matavuvale. Turaga, keimami sa kaciva na nomuni favor. Keimami sega ni kila na Turaga na stage cava e sa lako curuma. Na ka ga keitou kila na Kalou ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga. Mai na buca ni valu e vakanananu tu vei kemuni. Keimami sa cabora masu na Kalou. Keimami sa kerea na nomuni veivakarautaki. Na favor ni draki na Kalou. Na veika kece ga ena qarava. Vei ira na dau veitarenitaki na Kalou. O ira na turaga ni valu, na kovula, na satini. Keimami sa masulaka, cabora na Kalou. Ena siga vinaka keimami kerea na nomuni veivuke kei na nomuni veivakarautaki. E kaya na nomuni vosa ena Jeremaia 33:3. Dou tagi mai vei au, au na qai rogo yani vei kemudou. Au na qai vakatakila vei kemudou na ka levu dou sa sega ni kila. O ira tale ga na gone ni Viti, Turaga, era tu ena buca ni valu na Kalou. Keimami sa cabora, masulaka, keimami tataunaka, keimami kerea na nomuni veivakarautaki. Ena aua oqo na Kalou, keitou tiko i ke me keitou vakatakila ni bula kei na vinaka e tu ga ena qeteqete ni ligamuni. Vinaka vakalevu Turaga na ikarua ni text, Turaga, na bula i Kalaveti. Au sa masulaka, Turaga, gagadre tu me tara vale mai Gau. Keitou sa cabora, keitou masulaka, keitou vakavinavinakataka na Kalou. Nomuni vosa e kaya ena Vakatakila 3, Turaga, ni katuba kemuni dolava ena sega ni dua ena sogota rawa. Kei na katuba kemuni sogota ena sega ni dua ena dolava rawa. Keitou sa kaciva na nomuni veivakarautaki ena siga nikua, Tamaqu. Ena Miracles Do Happen. Me kila na turaga oqo, Turaga, ena vanua ko Gau, Turaga, ena koro oqo, ni kemuni na Kalou, kemuni rawata na ka kece ga. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni yalovinaka kei na nomuni yalodina. Keitou sa kaciva na katuba kece ga e tasogo. Keitou masu, keitou cudruva ka kece ga era vakalatilati. Keitou sa kaciva na nomuni veivakarautaki ena mataka vinaka. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Keitou masu ena vakavinavinaka e yaca i Jisu, na neitou Turaga, na neitou iVakabula. Amen. Jisu. Au veivakananumi tale vakadua ena mataka nikua. Kevaka e sega ni matata tiko beka vei iko na naba, na naba me iko qiriqiri mai kina, 3317199. Vakadua tale, 3317199. If you planning to call us, the number is on the screen right now, 3317199. If you wanna call us again on the mobile or the text, 9274877 on the Voda, 7243909 on the Digicel. Veivakananumi tiko ga vei keda na sema tiko mai na mataka nikua, tiko tale ga na The Throne Room. Na naba tale ga mo ni qiri mai kina, 3317198, 3317199. Na naba tale ga mo ni text mai kina na Voda, 9274877, se na Digicel, 7243909. Sa toso sara tiko na noda veiqaravi na mataka nikua. Talatala qase vuli, rua na text sa tiko qo. Senikau mai Labasa, yabaki 2, tauvi sicini tiko. Kena ikarua ga ni text, na luvequ goneyalewa, vuli tiko na FNU, me masulaki. Turaga, au sa masulaka na bula nei Senikau ena mataka ni siga nidai, yabaki 2. Turaga, mai Labasa ena mataka ni siga nidai, mai Buradalana, Doloketiketi, Navana. Tauvi sicini tiko na gone qo ena mataka ni siga nikua. Au sa masulaka na kaukaua mana ni yaca i Jisu, na cakacaka mana, ni na vakayacora na veisereki ena mataka ni siga nidai, na kaukaua mana ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nidai, iko na sicini, biuta na bula ni gone ya, biuta na bula nei Senikau. Lako tani vanua dravuisiga ena yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nidai, Turaga, mo ni sa cakacaka mana, veisereki. O, ni vakayaco ka kina nona bula ena mataka ni siga nidai. Turaga, na Yalo Tabu me sereki, me vakabulai ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga nidai, Turaga, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, Jiova. Na ka e dredre vua na tamata e rawarawa duadua ga vei kemuni, neimami Kalou, ena mataka ni siga nidai. Ia o kemuni na vu ni bula, o kemuni na vu ni veisereki. Na cakacaka mana kina bula nei Senikau ena mataka ni siga nidai. Na ikarua ni text au sa masulaka ena mataka ni siga nidai, cakacaka mana. O, ni vakayaco ka vua na gone ya ena mataka ni siga nidai, na vanua e vuli tu kina ena FNU ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka na nona bula, na ka ni vuli, tu beka na icurucuru, tu beka na ka e gadrevi, Jiova. Noqu Kalou, baleta na nona bula, Turaga, na dela ni nodratou vakabauta, eratou text mai kina, Turaga, ni ratou vakabauta ni sega tale e dua na inuinui, o kemuni duadua ga, neimami Kalou, ena mataka ni siga nidai. Ni na cakacaka mana, ni na vakatakilai kemuni kina vuvale ya ena mataka ni siga nidai. Ena kaukaua mana ni yaca i Jisu, ena mataka ni siga nidai. Tou sa ciqoma na nomuni veivakarautaki, tou sa ciqoma na nomuni cakacaka mana, tou sa ciqoma na vakabauta, na nomuni vakayaco ka, Jiova. Keitou masu ena yacamuni Jisu, na iVakabula. Na ka, sa toso sara tiko na text sa tarava, o na watiqu sa biuti keitou ka gole ki Vanua Levu, gadrevi me lesu tale mai, matai ni text. Kena ikarua, Sereima, e bua oti tiko na matana, me kua ni vakaleqa na nona cakacaka vaqasenivuli. Kerea me tou qarava na Kalou ena masu. Turaga, au sa masu na noqu Kalou na mataka nikua, na matai ni text. Na watina, Turaga, sa biubiu tu, sa lako i Vanua Levu, sa sega ni qai lesu tale mai. Tamaqu, au sa masu ena yaca i Jisu, ni kaya na iVola Tabu, na yalo ni qase, na yalo ni gone e nomuni. Turaga, na vanua e tiko kina, na nodratou ta se nodratou na, au sa vakarota ena yaca i Jisu, Kalou levu, na Yalo Tabu, ni kemuni tara na mata ni yalona me lesu ki na nona matavuvale. Au sa tusaqata na cakacaka ni butobuto, na yalo ni lasa, na yalo ni wele, na yalo ni sega ni via lako i vale. Cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki ena kaukaua mana ni yaca i Jisu. Turaga, me na qai tukuni yalotaka na matavuvale oqo na ka lelevu kemuni cakava. Ni kaya tiko na iVola Tabu, na Jeremaia 32:27, au na Kalou ni veitabatamata kece ga. Dua beka li na ka e dredre vei au? Turaga, ni qai vakayaco ka, ni qai veivakarautaki, ni qai veisotavi. Turaga, na ikarua ni text, na bula nei Sereima. E bua oti tiko na matana, na noqu Kalou. Au sa masulaka, na noqu Kalou, me kakua ni vakaleqa na nona cakacaka vaqasenivuli. Turaga, na mata, na viciko, na sui, na lewe, na ka kece ya, Turaga, kemuni bulia. Turaga, au sa masu ena kaukaua mana ni yaca i Jisu. Au vakarota na mata ya. Au vakarota na ua, na viciko, na lewe, na dra, na sui. Cakacaka ena kaukaua mana ni yaca i Jisu. Tusaqati na cakacaka ni butobuto, yalo ca, na yalo veve, vosa minimini, na vosa muri, ke so na ka e cakacakataki tu mai, Turaga, na veiyalo cala kece ga. Au sa tagutuva, cudruva, cavuraka, talaraka ena kaukaua mana ni yaca i Jisu. Mo ni rokovi, mo ni laveti, vosa vinakataki, Jisu na iVakabula. Au veivakananumi tale tiko yani na mataka nikua na naba, kevaka kemuni sarasara tiko mai, ni sema tiko mai, na naba mo ni qiriqiri mai kina, 3317199. The number, if you planning to call us, 3317199. Talatala qase Cagilaba, rua tale na text sa tiko, au sa yabaki 70, e mosi tiko na ligaqu. Kena ikarua, me dua na cakacaka nei neitou ta, ka me keitou veilomani ena loma ni vuvale. Kerea me masulaki mada rua na text. Kemuni sa na Kalou cecere, Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. E dua na text, Turaga, dua beka na turaga se marama, yabaki 70. Noqu Turaga, au sa masulaka na nona bula, Turaga. Sega ni tukuni na vanua e tiko kina kei na yacana. Ia, o kemuni na Kalou, kemuni raica, kemuni dikeva na ka kece ga. Na nomuni vosa e kaya, sega ni dua na ka e vuni rawa ena nomuni serau. Kevaka keitou sa lako ena butobuto, ena cila butobuto me vaka na rarama, ni tautauvata vei kemuni na butobuto kei na rarama. Turaga, na turaga yabaki 70 qo, sa masulaki na nona bula. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma, yalodina, veika e lako curuma, nona bula kei na nona matavuvale. Turaga, au sa masu, na Kalou, ni qai solia vei koya na mata vakayalo, na Kalou, me na raici kemuni, me na vakasaqarai kemuni. Na nona bula, Turaga, na bula ni vakavakarau, kei na bula kemuni veikacivi kina. Ni kaya na nomuni vosa, Turaga, bula ni tamata e vaka na co, ena vaka na se ni co. Noqu Turaga, ni dua na siga ena malai kina na co, ena seyavu tale ga kina, noqu Turaga, na kabukabu. Noqu Turaga, me vaka na dina ni nomuni vosa, au sa masulaka na turaga oqo. Ni qai blesstaka na nona bula, lumuta na nona bula me vakavakarau ki na bula kemuni sa vakarautaka vei ira kece ga era sa vakabauti kemuni. Turaga, au sa masulaka tale ga na ikarua ni text, au sa cabora, au sa masulaka, au vakavinavinakataka na Kalou. E dua na turaga e vaqara cakacaka. Noqu Turaga, au sa masu kaciva na veivakarautaki. Noqu Turaga, vinaka vakalevu na nomuni yalodina, vinaka vakalevu na veivakarautaki. Ke tu beka na application ena veivanua sa apply tu kina, keitou sa cabora, keitou masulaka, Turaga, ena aua ni mataka vinaka nikua. Kemuni na Kalou yalodina, kemuni na Kalou kaukauwa, kemuni na Alifa kei na Omeka, kemuni na ivakatekivu kei na ivakataotioti. Kemuni na Kalou e dodonu mo ni laveti. Turaga, na siga levu vinaka nikua keitou ciqoma, keitou receivetaka na ka veivakurabuitaki kemuni na cakava me ratou na vakadinadinataka na vuvale oqo ni nomuni na lewa ena ivakataotioti ni gauna oqo. Oqo na neitou masu vakavinavinaka ena yaca i Jisu, neitou Turaga, na neitou iVakabula. Emeni. Sa toso sara tiko, Talaqase Vuli, na ikarua ni text tiko. E vuce tiko na kete ka sega tiko ni rawa ni lako ki valelailai. A na imatai ni text. Karua, Mereisi, tauvi stroke oti oqo e rua na yabaki. Kelemedi, mosi ni yago kei na vuvu. Era me ratou masulaki mada na text, Talaqase. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka ni siga nikua. Au sa masulaka, noqu Kalou, na bula e text mai na mataka ni siga nidai. Na vuce ni kete, noqu Kalou, dredre tiko na lako ena vanua ni vale vakacegu. Au sa masulaka na nona bula ena mataka ni siga nidai. Mai buradelana, yaco na qeteqete ni yavana, na lewe, na sui, na viciko, na ua, na dra. E cakacaka mana, iko na mate ni vuce. Biuta, biuta na bula ya ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Turaga, mo ni sa cakacaka mana. Turaga, mo ni sa veisereki. O Turaga na Yalo Tabu, me normal na ketena, nona gacagaca ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Turaga na Yalo Tabu, ni na takoso, noqu Kalou. O na veisereki na bula ya ena mataka ni siga nidai. Vanua cava e dabe tu kina, vanua cava e davo tu kina ena mataka ni siga nidai, me na vakila na nomuni bukawaqa, Jiova. Ena vakama ka vakarusai laivi. O na cakacaka ni meca, cakacaka ni butobuto, o na mate vuce ena mataka ni siga nidai, me ruru ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nikua. Au sa masulaka tale ga, noqu Kalou, karua ni text ena mataka ni siga nidai, stroke tiko ena mataka ni siga nikua. Au sa masulaka na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, oti qo e rua na yabaki. O na veisereki, na veivakabulai. O, au sa masulaka na qurulasawa, masulaka na ua, na ua lelevu, na ua lalai, na nerve ena mataka ni siga nidai. Masulaka na nona bula, mai buradelana, yaco na qeteqete ni yavana. O Turaga na Yalo Tabu, mo ni sa veisereki. Turaga, mo ni sa veivakabulai ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Turaga na Yalo Tabu, ni na takoso, noqu Kalou. Baleta o kemuni na vu ni bula, o kemuni na vu ni veisereki. O na nomuni vosa ni kaya ni sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. O me na sereki na turaga ya, me na sereki na bula ya ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena dela ni nona vakabauta, Turaga, ena mataka ni siga nidai, ka text mai kina, noqu Kalou. O kemuni, Turaga, na takoso, o na cakacaka mana, veivakabulai, veisereki ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Oqo na neitou qai masu, keitou ciqoma na vakabauta, nomuni veivakarautaki. Keitou masu ena yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Na text ga ka tarava, o Kelemedi, mosi ni yago, kei na ikarua, na vuvale, na kai Macuata, me masulaki na nodratou bula na gone kei na vuvale. Kere me tou qarava na Kalou ena masu. Jiova na neitou Kalou, keitou sa masulaka na bula nei Kelemedi, na mosi ni yago kei na vuvu. O iko na mosi ni yago, iko na vuvu, au sa vakaroti iko. Sa cudruvi iko ena kaukauwa ni mana ni yaca i Jisu. Biuta na yago oqori. Vagalala vakatikitiki tani. Turaga, nomuni cakacaka mana, kemuni na vakaraitaka ni kemuni bula. Nomuni bukawaqa ena vakama na mate ni vuvu, na momosi ni yago ena mataka nikua. Sa kauta donu mai o Kelemedi na nona leqa. Turaga, text mai ki na naba ni kemuni, Turaga Jisu, na iwali ni leqa. Kemuni na katuba ni sega na katuba, kemuni na gaunisala ni sega na gaunisala. Kemuni na vuniwai levu, Turaga. Kaya na iVola Tabu, sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Sa vakatusai na bula, sa ciqomi na bula, me na qai tukuni yalataka o Kelemedi, Turaga, na cakacaka mana kemuni vakayacora ki na nona bula. Turaga, au sa masulaka na vuvale, na kai Macuata, nodratou bula na gone, na gone ni matavuvale. So beka na dredre lako curumi tiko. So beka na gone talaidredre. So beka na ka e vinakati tiko. Au sa masulaka na matavuvale oqo ena yaca i Jisu. Kalou levu na Yalo Tabu, kemuni kila na ka eratou lako curuma. Kemuni kila na gagadre ni matavuvale. Kemuni kila na gagadre lo, na gagadre votu. Tamaqu, au sa masu, na noqu Kalou, ena yaca i Jisu. Ni kaya na iVola Tabu, Turaga, na Iperiu, na ka kece ga sa luvawale i matamuni. Au sa masu, na noqu Kalou, nodratou gagadre, nodratou sasaga, ni qai veicakacaka mana, veisereki, veivakabulai, na yalo ni veilomani, na yalo ni duavata, yalo ni cakacaka vata, katuba e tadola, Turaga, se cava ga eratou gadreva tiko na mataka nikua, na kai Macuata family, Turaga, sa domo ni Kalou, Turaga, ni kemuni na vakayaco ka. Vinaka vakalevu sara, Turaga, na mataka nikua, mo ni laveti, mo ni rokovi, ni vosa vinakataki, Jisu na iVakabula. Emeni. Talaqase Cagilaba, sa toso sara tiko na dua na text tiko, Joeli, sega ni rai rawa tiko, sega ni vosa rawa. Ka curu tiko e valenibula na CWM, e? Joeli, sega ni rai rawa, sega ni vosa rawa tiko. Kena ikarua, o Vetaia mai Vunaniu mai Serua, sega ni dau moce vakavinaka, oti oqo e dua na yabaki, na luvena e yabaki 12 tiko kei na nona ka ni vuli. O io, o Vetaia mai Vunaniu mai Serua, sega ni dau moce vakavinaka, sa oti oqo e dua na yabaki. Na luvena yabaki 12, na nona ka ni vuli, Talaqase. Kerea me masulaki. Haleluya. Kemuni sa na Kalou cecere, Turaga, au sa cabora, au masulaka na bula i Joeli, noqu Turaga, curu tiko na CWM. Au sa masulaka, au cabora, au tataunaka na nona bula ena siga vinaka nikua, Tamaqu. Keitou sega ni kila na vesuki ni mate cava, keitou sega ni kila na mate cava, Turaga. Na ka ga keitou kila, Turaga, ni o kemuni na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa. E sega tale ni dua na Kalou drau lewe rua kaya ena siga vinaka nikua, Turaga. Au sa cudruva, au cauraka, au tusaqata na mate kece ga ena bula nei Joeli ena siga nikua, Turaga. Na nomuni vosa e kaya, ke sa neitou ito Jiova, o cei tale ena keitou meca? Na yame kece ga ena veilewai kei kemudou, kei na iyaragi kece ga ena buli me kemudou, ena sega ni yaco. Au sa cudruva, au vakamalumalumutaka, au vakatawayagataka na ka kece ga. Au sa kaciva na bula, Turaga, me curuma na lewe, me curuma na sui, me curuma na viciko kei na dra. Ena siga nikua au sa kaciva na bula. I call life right now in the name of Jesus. Thank you for the healing power. Thank you for the restoration. Thank you for the working miraculously in his life. Turaga, ena siga vinaka, vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Ena siga vinaka nikua au sa masulaka, Turaga, na bula mai Vunaniu, e dua na turaga. Au sa cabora, au masulaka na nona bula. E sega ni moce vinaka, Turaga, sa oti qo e vica na vula. Au sa kerea na nomuni veivuke kei na nomuni veivakarautaki. Yalo kece ga era vakalatilati, yalo sega ni vaka na loma ni Kalou, Turaga, keitou sa cavuraka, tusaqata. O iko na yalo sega ni via moce, yalo ni vakatatao, yaca i Jisu, biuta na nona bula. Lako tani. Sega na nomu ivotavota ena siga nikua, Turaga. Au cabora, au masulaka na luvena, Turaga, na veika e lako curuma tale ga ena siga vinaka nikua. Au sa cabora, au masulaka, au tataunaka, Turaga, na vuvale oqo ni qai ubia na nomuni dra, noqu Turaga, ni vakatawa tu. Vinaka vakalevu, Turaga. Keitou vakabauta, na Kalou, ni kaya na nomuni vosa ni sega ni lekaleka na ligamuni mo ni ia na veivakabulai. Keitou masu, na Kalou, kemuni na cakacaka, baleta e nomuni na ka kece ga. Oqo na neitou masu keitou vakavinavinaka ena yaca i Jisu, na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Amen. Au veivakananumi tale vakadua vei keda na sema tiko mai na mataka nikua, sarasara tiko beka mai na TV, sema tiko beka na nomu app ni mobile phone. Kevaka iko via qiri, na naba 3317199, se 3317199. Ke iko via qiri mai na talevoni vei koya se na mobile, se text mai, 9274877 na Voda, 7243909 na Digicel. Sa toso sara tiko na veiqaravi, Talaqasi Vuli. O Sikeli gagadre ni via vakaluveni, ya na imatai ni text. Kena ikarua, Ariata, na luvena e sa rui vosa levu, e yalo kaukauwa, kerea me masulaki. Na kena ikatolu, kila o Tomasi beka, o e rua ga ya ni vosoti au, Talaqasi. Sikeli gadreva na via vakaluveni. O Ariata, na luvena sa rui vosa levu ka yalo kaukauwa, kerea me rau masulaki mada. Turaga, au sa masulaka na bula ni turaga oqo, na bula i Sikeli, ena mataka ni siga nidai. Gadreva tiko me rau vakaluveni vakaveiwatini ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka vei kemuni, Jiova, au sa biuta na qeteqete ligamuni, Turaga. Tamaqu, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, Jiova, ena mataka ni siga nidai. Ke sa rawa, noqu Kalou, mo ni cakacaka mana ena italanoa e tu na iVola Tabu ena mataka ni siga nidai. Turaga na Yalo Tabu, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, Jiova, mo ni cakacaka mana ki na bula i Sikeli ena mataka ni siga nidai, ki na nona vuvale ena mataka ni siga nidai. Nodrau gadreva tiko vakaveiwatini me dua na luvedrau ena mataka ni siga nidai. Turaga, kemuni sa cakava oti, o ni rawa ni cakava tale ena mataka ni siga nidai. Turaga na Yalo Tabu, kemuni rawa ni cakava na siga nikua ki na nodrau bula ena mataka ni siga nidai. O Turaga, au sa masulaka na kato ni gone, au sa masulaka na nodrau bula vakaveiwatini. Au sa masulaka, Turaga, dela ni nodrau vakabauta, baleta na nomuni vosa e kaya, o koya e torovi kemuni e dodonu me vakabauta ni o ni sa bula, o ni dau saumi ira tale ga era vakasaqarai kemuni. Turaga, na dela ni nodrau vakabauta, rau text mai kina, Turaga, o kemuni na sauma tani vata ki na nodrau bula ena siga nikua, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka tale ga na luvena na marama ya ena mataka ni siga nidai, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Dau viavialevu, levu na gauna e lako curumi tu na draki ni bula. O Turaga, e sega ni laveti kina na yacamuni ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka, o iko na yalo ni dokadoka, yalo ni viavialevu, biuta na bula, lako tani ena vanua dravuisiga ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka, noqu Kalou, o ni vakasulumaki na bula ni gone ya. O na yalo sa mai vei kemuni, Jiova, ena mataka ni siga nidai, baleta na nomuni vosa e kaya, o ni a buli keimami me ucui kemuni ena mataka ni siga nikua, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Me ra na sarava na marama na tinana, o na veisau ena yaco, Turaga, ena veisau ya o ni cakava, neimami Kalou, ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara mo ni cakacaka mana. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Emeni. Ni sa bula vinaka. Kevaka kemuni sa rogoci keitou tiko, nomuni kerekere ni veimasulaki. Mai nau, mai nomuni kerekere. Kemuni sa live sara tiko qo. O kerekere ga. Io. Me masulaki na qele na cowaliva. Me na kena sovetaki, me kilai na kena yalayala na nodratou qele. Isa, nau, ni tukuna tale mada mai na yacana, e vei na vanua? Na cowaliva e Viria, qo tale Viria. Oi, na cowaliva e Viria. Mai nau. Io. Na yaca ni nodra yalayala, nodratou qele. Me kilai na kena yalayala vei iratou. Oi. Koya ga ya nau se dua tale? Koya ga ya, vata na gadrevi ni vakaluveni. Gagadre ni vakaluveni. Vinaka nau, dabe na vakabauta na mataka nikua. Ni Kalou oqo Kalou dau cakacaka mana. Sega sara ga ni dua na ka e dredre vua. Jiova na noqu Kalou, sa masulaka na qiri mai Viria na mataka nikua. Vakarau tiko beka me butuki na qele. Vakarau tiko beka me sovetaki na yalayala. Turaga, sega tiko beka ni macala. Turaga, kemuni na Kalou matata. Kemuni na Kalou macala. Tukuna na iVola Tabu na Luke 1:37, ka sa dredre vua na tamata, sa rawarawa vua na Kalou. Turaga, eratou kauta mai Viria na nodratou leqa. Eratou kauta donu mai vei kemuni, Jisu, na iwali ni leqa. Au sa masu na noqu Kalou, na yaca i Jisu, Kalou levu na Yalo Tabu. Kemuni na vakaraitaka vei iratou mai Viria ni bula tiko e dua na Kalou dau cakacaka mana. Turaga, na ikarua ni kerekere, na via vakaluveni. Kemuni sa cakava oti, kemuni cakava tale, kemuni na cakava tiko ga. Turaga, na cakacaka mana, na gauna vata oqo, e yabaki mai oqo, ko beka na turaga se marama, via vakaluveni tiko na noqu Kalou. Sa masu na yaca i Jisu, sa vakarota na kato ni gone ya ena tawa. Vinaka vakalevu Turaga, keitou sa ciqoma na gone, keitou sa ciqoma Turaga na kato ni gone. E bulabula vinaka Turaga ena mataka ni siga edaidai. Me ratou na qai tukuni yalotaka, me ratou na qai vakadinadinataka ni bula tiko e dua na Kalou, sega sara e dua na ka e dredre vua. Kaya na Jeremaia 32:27. E au na Kalou ni veitabatamata kece ga. Dua beka li na ka e dredre vei au? Mo ni laveti, mo ni rokovi, ni vosa vinakataki. Jisu na iVakabula. Emeni. I Talaqase Yacaqilaba. Sa toso sara tiko na nodatou veiqaravi o Save, mosi ni yava i matau, kei Maria, dua na vuce e tiko ena nona kato ni gone. Au kila rau beka rau matavavate, o Save, mosi ni yava i matau, kei Maria, vuce tiko na nona kato ni gone. Karua ni text, o Liku kei Lio mai Munikoso, via vakaluveni, sa oti oqo e va na yabaki nodrau vakamau. Ni bera ya Talaqase, tou tara mada na qiri oqo. Praise the Lord. Ni sa yadra vinaka. Emeni. Aleluya. Sa vakanadaku tale na wekada ya. Talaqase, tou sa masulaka mada na rua na text. Aleluya. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka ni siga nikua, au sa masulaka na bula i Save Turaga. Na vuce ni yava i matau sa cabora, au masulaka, au tataunaka ena siga nikua Tamaqu, keitou sa cavuraka, keitou tu saqata na mate ni vuce ena yava ni matau ena siga nikua. O iko na mate, biuta na bula nei Save. Lako tani, nomu ivatavata dra, nomu bukawaqa mai eli. Turaga, keitou sa kaciva na bula, keitou sa kaciva na bula Turaga, me curuma na lewe, na sui, na viciko, na dra. Ena siga vinaka nikua Turaga, vinaka vakalevu Turaga na bula i Maria. Au sa cabora, masulaka Turaga na nona bula, na kato ni gone, au sa masulaka. Turaga, era tukuni yalotaka e levu na marama. E vakadinadinataki na Kalou na ka levu kemuni e cakava. Ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Au sa vosataka na bula ena siga nikua Turaga. Na kato ni gone, au sa cudruva na mate, au cudruva na mate vuce. Ena siga nikua ena yaca i Jisu. O iko na kato ni gone, cakacakataki iko mo bula ena yaca i Jisu. Noqu Turaga, na noqu Kalou, vinaka vakalevu, keitou masu na bula nei Maria Turaga, keitou sa kaciva na bula ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena siga vinaka nikua Turaga, au sa masulaka Turaga na bula nei mai Munikoso, e dua na, aleluya, na bula i Liku, au cabora, au masulaka, au tataunaka ena siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula i Liku, au sa masulaka, au kerea na nomuni veivakabulai, na nomuni veisereki, nona bula ena siga nikua. Noqu Turaga, gagadre tu kei na bula vakaluveni. Keitou vakavinavinaka Turaga, vinaka vakalevu, e rairai na agilosi me kaya vei Meri, Meri, na ka kece ga e dredre vua na tamata, e rawarawa vei kemuni. Keitou sa ciqoma, keitou receive-taka na Kalou na cakacaka mana, that miracles do happen. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni cakacaka mana, vinaka vakalevu na veivakarautaki. Noqu Turaga, keitou vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka. Keitou masu ena yaca i Jisu, na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Emeni. I Talaqase Vuli, sa toso sara tiko na veiqaravi. Jisu. O Inoke, tauvi vuvu tiko oti oqo e tolu na macawa. Matai ni text kei na ikarua, na vuvale na Ore ena vanua ko Sawani, kei Lutumailagi family. Na vuvale na Ore ena vanua ko Sawani kei na Lutumailagi family. Ni bera ya Talaqase, tou tara mada dua na qiri. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Mai nau, mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Emeni. Isa, ni vosoti au na kerekere ni rawa ni vosa toka mai vakalailai cake. Emeni. Io. O koya ga ya? Vata kei na rogo na vakamau ni Novema qo me tekina ya. Koya ga ya na masulaki na vuvale, masulaki na lisi, vata kei na vakamau. Io, na vakamau ni noqu Vakamau ni nomu momo. Oi, okay, okay. Vinaka, na dabe na vakabauta na mataka nikua, ni Kalou dau cakacaka mana, dau veivakarautaki, Kalou na dolava na katuba. Tale ga se vuli. Turaga, au sa masulaka na qiri ena mataka ni siga edai, na bula i Nau ena mataka ni siga nikua. Au sa cabora na bula vei kemuni Jiova, na gadre tiko ena mataka ni siga edai baleta na nodratou lisi ena mataka ni siga nikua. Kemuni Turaga na takoso, kemuni na cakacaka mana, kemuni na vakayaco ka Jiova, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Ena mataka ni siga nidai, Yalo Tabu ni Kalou na veivakarautaki kei na vakaivolataki, na ka kece Turaga. Ena mataka ni siga nidai kei na saumi, au sa masulaka ni na veivakarautaki na cakacaka mana noqu Kalou. Ena mataka ni siga nikua ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga nidai, au masulaka tale ga noqu Kalou na gadrevi tu na vakamau, na nona momo ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka Turaga na kena vakalotutaki noqu Kalou. Turaga na cakacaka mana Jiova na takoso, veika eratou gagadre kina vakamatavuvale ena mataka ni siga nidai. Na ituvatuva e tu noqu Kalou ena loma ni tuvatuva ya Tamaqu, eratou vakarogotaka vei kemuni Jiova na mataka ni siga nidai. O kemuni na takoso, o kemuni na cakacaka mana, o kemuni na vakayaco ka neimami Kalou. Ena mataka ni siga nidai me ratou sarava, me ratou raica na qaqalo ka ni yacamuni Jiova na cakacaka mana kei na vuvale ya Tamaqu e qiri tiko mai. Ena mataka ni siga nidai, au sa masulaka tale ga na text ena mataka nikua. O Turaga, mo ni sa cakacaka mana, bula i Noke ena mataka ni siga nidai. Na veisereki na nona bula, mai na bure delana ki na qeteqete ni yavana. Iko na baca, iko na tauvimate. Biuta na lewe, biuta na sui, biuta na viciko, biuta na ua, biuta na dra. Lako tani ena vanua dravuisiga ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga nidai, me sereki, vakabulai ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Na vuvale na lutu mai lagi, o Turaga, ena mataka ni siga nikua mai Sawani ena mataka ni siga nidai, vakakina ratou na ore ena mataka ni siga nikua. Turaga, mo ni sa cakacaka mana, vakayaco ka, gadre vuni, gadre votu, o na veivakarautaki ena loma ni matavuvale, loma ni family ena mataka ni siga nikua. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Tu beka eso na ka e sasagataki tiko, tu beka eso na ka e navunavuci ena mataka ni siga nidai. Au sa masu ena yaca i Jisu, o na sauma tani votu na veivakarautaki, o na dolava na mata ni katuba. Baleta na nomuni vosa ni kaya, kemuni na katuba, kevaka e dua na tamata e curu kina, ena curu yani, e curu mai, ena kune kakana, ena vakabulai tale ga ena mataka ni siga nidai. Tou sa ciqoma na nomuni cakacaka mana, tou sa ciqoma na nomuni vakayaco ka, keitou masu ena vakabauta ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Vuvale na matavuvale nei Unaisi mai Tacirua, matai ni text. Ligaqu kei na yavaqu imatau dau malumalumu tiko ena so na gauna ka dau ninini sara. Neitou ta curumi batabata ka mosi kei na mosi ni kete. Jiova na neitou Kalou, keitou sa masulaka na matai ni text mai Tacirua, na bula nei Unaisi. Turaga, au sega ni kila na ka e lako curuma tiko na marama oqo. Ia Turaga, kemuni kila. Kalou levu na Yalo Tabu, ni kaya na iVola Tabu, kemuni na ivakatekivu, kemuni na ivakataotioti, kemuni na Alifa, kemuni na Omeka. Turaga, au sa masulaka na bula nei Unaisi. Ni qai boro ubia na nona bula na nomuni dra mai na bure delana ki na qeteqete ni yavana. Turaga, ni qai cakacaka mana, veivakarautaki, veisotavi se cava e lako curuma tiko na marama oqo. Tavutu beka, tao, vakasaqaqara, vakasaqara na iwali ni leqa. Sa masu na noqu Kalou na mataka nikua, ni kemuni na vakayaco ka, kemuni na cakacaka mana, kemuni na veivakarautaki. Me vakadinadinataka o Unaisi ni bula tiko e dua na Kalou. Ko e kaya na iVola Tabu, sega ni luve ni tamata me dau vosa lasu, se tamata me dau veiveisau na nona vosa. Turaga, au sa masulaka na ikarua ni text. Na ligana dau mosi tiko, vakakina dau malumalumu na yavana. So na gauna dau ninini, Turaga. Au sa masulaka na nona bula ya. Turaga, au sa vakarota na ua, na viciko, na sui, na lewe. Kaukauwa mai me vaka na inaki a buli iko kina na Kalou. Sa masu na noqu Kalou na mataka nikua. Tu saqati na cakacaka ni butobuto, yalo ca, yalo veve, yalo mai bulu, na yalo mai eli. Turaga, ni qai boro ubia na nona bula na nomuni dra, ni qai veivakarautaki, ni qai veivakabulai, veisereki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka nikua. Turaga, au masulaka na bula ni nodratou ta dau curumi batabata vakalevu ena so na gauna. Mosi ni kete, Turaga, iko na mosi ni kete, na mate ni batabata. Ena yaca i Jisu, sa komanataki iko na mataka ni siga nikua, biubiu, lako tani ki na drano bukawaqa mai eli, lai waraka kina na nomuni ivotavota. Sa masulaka na noqu Kalou na matavuvale oqo. Turaga, ni qai veivuke, ni qai veivakabulai, veisereki, cakacaka mana na mataka nikua, Turaga, me ratou na vakadinadinataka. Turaga, na mate kece e tauvi, Turaga, sa kau tani kece na mataka ni siga edaidai. Mo ni laveti, mo ni rokovi, ni vosa vinakataki. Jisu na iVakabula. Emeni. Dua tale text sa tiko oqo, na noqu scholarship sa terminate, na neirau bula vakayalo vakaveiwatini kei na noqu ulumatua yabaki 3. Sa terminate na nona scholarship, nodrau bula vakayalo vakaveiwatini, tale ga se vata kei na luvedrau ulumatua yabaki 3. Kena ikarua ni text, nona ilavo na luvequ mai na FNPF me vakarawarawataki na kena soli mai. Kere me masulaki mada. Haleluya. Kemuni sa na Kalou cecere, Turaga, au sa masulaka na ikarua ni text. Noqu Turaga, FNPF na siga nikua. Haleluya. Au sa cabora, au masulaka, au tataunaka, Turaga. Au sa masulaka, au cabora na computer system. Noqu Turaga, o ira dau vakaio, o ira dau cavacava ni lewa. Au cabora, Turaga, na nomuni vosa e kaya, na yalo ni qase kei na yalo ni gone e tu ga vei kemuni. E sega ni lekaleka na ligamuni, mo ni veivakabulai. Kei na ka kece ga e dredre vua na tamata, e rawarawa duadua vei kemuni. E kaya na nomuni vosa, Turaga, ena Maciu 7 7, Dou kerekere ena soli, dou vakasaqara, dou na kunea, dou tukituki, ena qai dolavi vei kemudou. Ni na dolavi vei koya sa tukituki, e kunea tale ga koya sa vakasaqara, ena soli vei koya sa kerekere. Keitou sa masu na Kalou, FNPF, na nona account na turaga se marama oqo na Kalou. Au cabora, au masulaka na Kalou, na kena process, na kena vakaiotaki na Kalou. Keitou sa ciqoma, ena siga vinaka vakalevu na nomuni yalo vinaka, kei na nomuni yalodina, Turaga. Ena siga vinaka nikua au sa masulaka, Turaga, na matai ni text. Noqu Turaga, au sa cabora, au tataunaka na nodrau bula na veiwatini. Au sa masulaka, au cabora, Turaga, na nodrau gagadre kei na nodrau sasaga. Na nodrau veisiga ni mataka na Kalou. E sega ni dua na ka e vuni rawa vei kemuni. Ena siga vinaka nikua au sa cabora, au kerea na nomuni veivuke kei na nomuni veivakarautaki. Nomuni lumu bukawaqa kei na nodrau bula na veiwatini oqo. Ena kaukauwa mana ni yacamuni, Turaga. Haleluya. Sa terminate, Turaga, na nona konitaraki. Haleluya. Na nona scholarship, au sa masu, au kerea na nomuni veivuke kei na nomuni, Turaga, sega ni cavacava ni bula. Baleta o kemuni na Kalou, kemuni dau veilaveti ena veigauna kece ga, ena veivanua kece ga. Nomuni vosa kaya, ni sai au ko Jiova, au sa kila na nomuni yaloqu me baleti kemudou. Nanuma mo dou vinaka, sega na ka mo dou ca kina. E mo dou rawata na inuinui vinaka ena veisiga mai muri. Keitou sa vakavinavinakataka na Kalou na veika kece ga me baleta na nodrau bula ena siga vinaka nikua. Noqu Turaga, vinaka vakalevu na nodrau, na luvedrau. Au sa cabora, au masulaka, Turaga, na siga nikua, nodrau ulumatua. Au sa cabora, au tataunaka, Turaga, na lewe ni sui, na veiciko, na dra. Na ka kece era vakalatilati vakatatao, keitou cudruva, keitou sa kaciva na bula, na vinaka, na vuku kei na yalomatua kei na nona bula ena siga vinaka nikua. Oqo na neitou masu vakavinavinaka ena yaca i Jisu na neitou Turaga, na neitou iVakabula dina duadua ga. Amen. Au via vakananumi tale vakadua vei keda na sema tiko mai, na naba meda qiriqiri mai kina, 3317199, na talevoni dabe, se na text, ke ko via text mai na Voda, 9274877, na Digicel, 7243909. Kevaka beka iko sema tiko mai na mataka nikua, sega ni curu rawa tiko mai na nomu qiri, kakua ni yalolailai. Tou taura mada na dua na qiri sa tiko qo, talatala Qasenivuli, praise the Lord, ni sa bula vinaka. Mai, mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Au kerekere ga ni rawa ni masulaki na noqu bula vakayalo. Meni. Vinakataki na noqu bula vakayalo. Kena ikarua ga, na noqu bula tiko ga na luvequ. Meni. Masulaki ka tena noqu koli na noqu bula ni veikati, kei na noqu bula ni veikala. Me sere ni masulaki ni vakamalumalumutaki vei au sa i liu na yalo ni veikati, kei na noqu bula. Kena levu. Ko ga ya, dabe na vakabauta, Ratu, na mataka nikua, talatala Qasenivuli. Turaga, au sa masulaka na turaga e qiri tiko mai na mataka ni siga nidai, na gagadre vuni, gagadre votu, na nodratou bula vakavuvale na mataka ni siga nidai, bula vakayalo, bula ni veiwekani vata kei kemuni ena mataka ni siga nidai, bula ni masu, bula ni vakasaqarai kemuni noqu Kalou ena mataka ni siga nidai. Eratou gadreva, Turaga, na kena veivakaukauwataki ena mataka ni siga nidai, kemuni noqu Kalou, na cakacaka mana, na curuma na nodratou bula, curuma na mata ni nodratou vakavuvale na mataka ni siga nidai. O na noqu Kalou, na mataka ni siga nidai, na dusimaka vei iratou na sala, baleta o kemuni na sala, kemuni na vu ni dina, o kemuni na vu ni bula. Ena mataka ni siga nidai, na veivakarautaki, o na veivakaukauwataki, na bula ni veiwekani vata kei kemuni, Jiova. Ena mataka ni siga nidai, ena kaukauwa mana ni yacamuni, Jisu. Ena mataka ni siga nidai, masulaka na nodratou vuli na luvena. Ena mataka ni siga nidai, na cakacaka mana, takoso noqu Kalou, dolava na nomu mata ni katuba. Tu beka na vosa muri, vosa minimini, vosa dusi ni tamata, lokica ni tamata se ni tevoro. O Turaga, au sa tu saqata, cavuta laivi, basuraka tale laivi na kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Turaga, mo ni sa cakacaka mana ki na bula ni vuvale ena mataka ni siga nidai. Ena dela sara ni nodratou vakabauta, eratou qiri mai kina, Jiova, na mataka ni siga nidai. O kemuni Tamaqu, ni na sauma matana votu ki na nodratou bula vakavuvale ena mataka ni siga nidai. O sereki tu na vinaka na taucoko, sautu na saulagilagi. O me yaco tu na bula ni vuvale ya, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Tou sa ciqoma na vakabauta, na veivakarautaki, masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. Amen. A toso sara tiko dua na text, na Elizabeth e tauvi vuvu tiko kei na nona ka ni vuli, e berabera tiko na nona tobotobo. Kena ikarua ga ni text, o Wati, na dibina e dau mosi ka dredre tiko ni lako. Jiova na neitou Kalou, keitou sa masulaka na rua na text, na bula nei Elizabeth, Turaga. Tauvi koya tiko nona ka ni vuli, e bera tiko nona ka ni tobotobo, nona tobotobo tiko na noqu Kalou. Sa cabori, sa laveti vei kemuni. Tauvi koya tale tiko ga na vu, Tamaqu, au sa masu na noqu Kalou. Sa cudruva na tauvimate, o iko na mate ni vuvu, vagalala vakatikitiki tani, na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Sa masulaka nona bula na gone yalewa oqo. Turaga, ni qai veivuke, Kalou levu na Yalo Tabu. Na ka e bera kina, Turaga, ni qai vakataucokotaka, ni qai vakavinakataka na noqu Kalou. Me sauma votu vei iratou, Turaga, na nodratou bula ni vakabauta. Eratou text mai kina, Turaga, me ratou kila ni bula tiko e dua na Kalou dau cakacaka mana. Turaga, au sa masu na noqu Kalou na mataka nikua, ni ratou na qai tukuni yalotaka na veika levu, na veika vinaka kemuni vakayacora na bula nei Elizabeth. Ni qai boro ubia na nona bula, nomuni dra, taqomaki koya, Turaga, mai na bura delana ki na qeteqete ni yavana. Turaga, na ikarua ni text, Turaga, au sa masulaka na bula nei Wati. Na dibina, Turaga, e dau mosi, dredre tiko ni lako vakavinaka. Turaga, au sa cudruva na mate ni mosi. Au sa vosa ki na dibi. O iko na sui, na viciko, na ua, na lewe. Ena yaca i Jisu, sa vakaroti iko. E a vavala cakacaka me vaka na inaki ni nona buli iko na Kalou. Au sa masu na noqu Kalou na mataka nikua. Keitou sa ciqoma e dua na dibi vinaka. Sa ciqoma, Turaga, na veivakadeitaki, na veivakabulai, na veisereki, na veigacagaca e ca, Turaga, ni ripetaka. Turaga, ni qai boro ubia na nona bula nomuni dra. Tusaqati na cakacaka ni butobuto. Yalo ca, na yalo veve, yalo ni veiqati. Cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Mo ni laveti, mo ni rokovi, vosa vinakataki. Jisu na iVakabula. Aleluya. Sa toso sara tiko na ikarua ni text qo, Tala Qase. Na veitarogi nei Vilisi ena year 12 na yabaki qo. Matai ni text, a? Vilisi, year 12, na ka ni veitarogi. O Ana, e dau mosi na uluna. Me rau masulaki mada na text. Hallelujah. Kemuni sa na Kalou cecere, Turaga, au sa masulaka na bula i Vilisi. Noqu Turaga, na bula ni vakavakarau ni veitarogi au sa cabora. Au tataunaka, au masulaka, Turaga, na mataka vinaka ni siga nikua. Nomuni vosa e kaya, ko koya e kerea na vuku, kemuni na solia. Kemuni sega ni dau veivakadeideini ena siga vinaka nikua, Turaga. Na neimami vinaka, na neimami kaukauwa, na vuku e lako duadua ga mai vei kemuni. Au sa masu, Turaga, qai sereka na vuku, na ilumu, bukawaqa kei na gone qo, Turaga, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Au sa cavuraka tale ga na veiyalo kece ga e sega ni vakayalomauni. Yalo ni talaidredre. Yalo ni sega ni veivakarorogo. Yalo kece ga e sega ni vakayalomauni, Turaga. Au sa kaciva na vuku, na yalomalua kei na yalomalumalumu ki na nona bula ena siga vinaka nikua. Na ikarua ni text, na bula nei Ana, Turaga, au sa masulaka, au cabora, au tataunaka, Turaga, na nona bula ena siga nikua. Na mosi ni ulu, na tauvimate, na veika e lako curuma, keitou sa cudruva, keitou tagutuva, keitou cavuraka, na Kalou, ena siga vinaka nikua. Turaga, na nomuni vosa e kaya, na cava na kena dede, me ra marau tiko na meca kei na cakacaka ni butobuto, Turaga. Keitou sa masu, na Kalou, ni na cavuraki na veiyalo kece ga e sega ni vaka, mosi ni ulu, yaca i Jisu. Biuta na nona bula, lako tani ena siga vinaka nikua. Keitou vakavinavinakataka na bula. Masu ena yaca i Jisu, na neitou Turaga, na neitou iVakabula. Aleluya. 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 E, Tala Qase, vuli, o nodratou vuli na gone, vaka tiko ga mai na text ka tarava. Application ni vaqara cakacaka. Nodratou vuli na gone, kena ikarua, na application ni vaqara cakacaka. Masulaki mada na text. Turaga, au sa masulaka, noqu Kalou, na text ena mataka ni siga nidai. Nodratou vuli na gone ena mataka ni siga nidai. Masulaka na vuvale ya. Masulaka na bula ni veiwatini ya, rau text mai ena mataka ni siga nidai. Nodrau gadreva tu me nanumi tu na nodratou vuli na luvedrau ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka, Tamaqu, ena mataka ni siga nidai. O kemuni na vu ni vuku. O kemuni na vu ni yalomatua ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka na cakacaka mana, o noqu Kalou, ena mataka ni siga nidai. Nodratou ka ni vuli kece, na subject kece. Au sa masulaka, noqu Kalou, na yaya ni vuli, veika kece, Turaga, na cakacaka mana. So beka na luvena ena veitarogi tiko. Au sa masulaka na veivakarautaki. Takoso, noqu Kalou, ena mataka ni siga nidai. Baleta o kemuni, noqu Kalou, ni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nidai. O ni sa lesu oti mai na neimami veitaba ni mataka ena mataka ni siga nikua. Au sa masulaka, na noqu Kalou, ena mataka ni siga nidai. O na sovaraka na vuku ni yalomatua kei na nodratou bula na gone ena bula vakavuli, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, ena mataka ni siga nidai. O Turaga, masulaka tale ga na application vaqara cakacaka ena mataka ni siga nidai. O Turaga, au sa masulaka, noqu Kalou, na cakacaka mana, veivakarautaki, Jiova, kei na bula ena mataka ni siga nidai ni vakabauta, Turaga. E text mai kina, noqu Kalou, baleta ni vakabauta, Turaga, ni o kemuni ga, kemuni ga, noqu Kalou, rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nidai. O kemuni ga na katuba, o kemuni ga na sala, o kemuni ga na vu ni dina. O na veivakarautaki kei na bula ena mataka ni siga nidai, o na vaqara cakacaka tiko ena mataka ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu na siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi, vinaka vakalevu na sauma tani na votu. Masu ena yacamuni, Jisu na iVakabula. Amen. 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 E, Tala Qase, cagilaba, na o Tui kei Alisi, e yalo ni sega ni via vuli. Hallelujah. Kemuni sa na Kalou cecere, Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Keitou sa masulaka na bula nei Alisi, na bula nei Tui, Turaga. Nodrau, na yalo ni sega ni via laki vuli, Turaga. Keitou sa cavura, keitou tusaqata ena siga nikua, Turaga, na yalo ni sega ni via vakavulici. Noqu Turaga, me talaraki kece ga ena kaukauwa mana ni yacamuni. Keitou sega ni kila, na Kalou, na cava eratou lako curuma. Noqu Turaga, yalo ni talaidredre, yalo ni sega ni via vakarorogo, yalo ni sega ni via vakavulici. Turaga, au sa cabora tale ga na nodratou bula, na vuvale, loma ni vale kei na sauka ni vale. Nodrau bula na itubutubu, Turaga. Cavuraki na veiyalo kece ga e sega ni vaka na lomamuni, Turaga. Vinaka vakalevu na yalo vinaka, na yalo italairawarawa. Vinaka vakalevu, Turaga, na yalo mai vei kemuni. Keitou sa masu, na Kalou, ni qai impact-taki kina na nodratou bula ena siga vinaka nikua. Tamaqu, ni voleka ni mai cava na yau oqo, na Kalou. Keitou masu, keitou vakavinavinaka, na Kalou. Na veiulutaga kece, noqu Turaga, ni kemuni na takoso vakacoka, ni kemuni na Alifa kei na Omeka, na ivakatekivu kei na ivakataotioti. Ena siga levu vinaka nikua oqo na neitou masu. Vakavinavinaka ena yaca i Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. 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 Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Au kerea ga e rawa ni masulaki mada na yavaqu, au tauvimate ni suka tiko. Tauvimate. Na yavaqu gadre me coba na noqu artificial, blister tiko na yavaqu, kerea ga nomudou veinanumi. Emeni. Masulaki me rawa ni mavo, me rawa ni coba na macawa mai qo. Emeni. Koya ga e Ratu? Ia, koya ga ya. Vinaka. Vinaka, dabe na vakabauta na mataka nikua, Talaqase Vuli. Turaga, au sa masulaka na Turaga ena mataka ni siga nidai. Mai buradelana dori qeteqete ni yavana, na vu ni mate ni suka e tauva tiko na nona bula ena mataka ni siga nidai. A musu tiko na yavana, bera dredre tiko ni mavo. Au sa masulaka na kaukauwa mana ni yaca i Jisu, ni na vakamavotaka ena mataka ni siga nidai. Ke sa rawa ni rai na mataboko, rogo na didivara, duri na omalai ena mataka ni siga nidai. Veisau na wai me waini, Turaga. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Jiova. Mo ni vakamavotaka noqu Kalou na musu ni yavana ena mataka ni siga nidai. Nona gadreva tiko me coba Turaga na artificial ni yavana noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Au sa masu noqu Kalou, ni na cakacaka mana Jiova na vakayacoka Turaga ena mataka ni siga nidai. O noqu Kalou, sa masulaka o iko na we ni mavo ya ena mataka ni siga nidai. Mo mavo ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Turaga, na dela ni vakabauta Turaga. Nona vaqara na bula, vaqara na vinaka ena mataka ni siga nidai. Turaga, vakabauti kemuni Jiova, ni o kemuni rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka na nona bula. Mai buradelana dori qeteqete ni yavana. O me sereki, vakabulai ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Tou sa ciqoma na vinaka, ciqoma na veivakarautaki, ciqoma na bula ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Keitou masu ena vakabauta, yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Me vaka ni sa mai toboki keda ko so gauna na mataka nikua, na vakarau cabo e dua na masu. Na masu qo me baleti kemuni kece na sema tiko mai na mataka nikua. Sega beka ni yaco rawa mai nomuni qiri. Sega beka ni yaco rawa mai nomuni text. Sega beka ni yaco rawa mai na nomuni kerekere. Masu vata kei au na qaqa ni masu qo. Jiova na Tamai keimami, keimami sa nanumi ira kece era sema tiko mai na mataka nikua. Sega ni yaco rawa mai Turaga na nodra qiri, nodra text. Mate cava ga, ulunivanua cava ga, dredre cava ga era lako curuma tiko. Dredre vakavuvale, vakaveiwatini, dredre vakavuli, vakacakacaka, se dredre cava ga na noqu Kalou, tauvimate cava. Sa masu na noqu Kalou na mataka nikua, ni kemuni na cakacaka mana. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na katuba e tadola, vinaka vakalevu ni sa na tawa na fridge, vinaka vakalevu ni sa ra na vuli vinaka na gone, vinaka vakalevu na visa, vinaka vakalevu na lori, na motoka, vinaka vakalevu Turaga na bula e vuavuai, vinaka vakalevu na bula vinaka. Masu ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Emeni. Me vaka ga na kena ivakarau, vaka ni sa mai toboki keda ko sa gauna. Taura ga na gauna oqo meu vakavinavinakataka na bula, na nodrau bula na italatala qase. Rau mai tiko na mataka nikua. Biu vakatikitiki na ka kece ga. Rau ni mai qaravi na cakacaka ni veimasulaki ena mataka nikua. Vakavinavinakataka na bula ni Talaqase Apisai Vuli. Vinaka vakalevu na bula ni Talaqase Cagilaba ena mataka nikua. Me vaka na kena ivakarau, ni dau soli tiko ga vei keda e dua na aua, taura na gauna vinaka oqo, vakavinavinakataka na nomuni bula, kemuni sema tiko mai na mataka nikua. Vinaka vakalevu na qiri mai, vinaka vakalevu na text mai. Qai nanuma tiko ga, kevaka sa saumi nomu masu, kevaka sa tadola na katuba, sa rawa na nodratou vuli na gone, sa rawa na visa, sa bula na tauvimate, qai text mai, qai qiriqiri mai, me dua na text ena masu ni vakavinavinaka. Baleta nomu tukuniyalo e rawa ni vakayaco bula, veivakayaloqaqataki vei dua tale. Na vakavinavinaka levu na mataka nikua, na veiliutaki na Mai TV, Stanley Simpson, vakakina na bula ni CEO ni Mai TV, Mrs Rachel Vulaono. Sega ni guilecava na bula ni soqosoqo lotu, na qase levu, Talatala Qase Atunaisa Vosayaco Vulaono. Nodratou bula na crew ra veiqaravi tiko na mataka nikua na Mai TV. Vei keda kece na veiqaravi tiko na mataka nikua, keda na sema tiko mai. Taura tiko na gauna oqo meu vakavinavinakataka na nomuni bula. Vinaka vakalevu na dau nanamaki mai, vinaka vakalevu na dau qiri mai, na dau text mai ena mataka nikua. Nanuma tiko ga na ka keitou sa ka veivakananumi tiko ena mataka nikua, na naba kemuni dau qiriqiri mai kina na landline, ni tiko na throne room. Kevaka sega ni yaco rawa mai nomuni text na mataka nikua na qiri, ni qai qirita mai na naba oqo: 3317198, 3317199. Vaka kina na qiri, na text se na Vodafone, na talevoni veikauyaki se na mobile 9274877 se na Digicel 7243909. Era tiko na italatala qase era dau roster-taki na veimataka mai na Moniti ki na Siga Vakarauwai. E aua ni 7 na mataka lailai ki na 5 ena yakavi. Ke bale, kevaka sega ni yaco rawa mai nomu qiri, sega ni yaco rawa mai nomu text, kakua ni yalolailai. E ya na naba mo qiri mai kina, eratou tiko na talatala qase, eratou na veiqaravi. Ni na rawa ni masulaki, ena rawa ni laveti vua na Kalou na nomu leqa. Me vaka ga na kena ivakarau, sa mai toboki keda ko so gauna na mataka nikua, vakadua tale, vinaka vakalevu sara nomuni gauna, vinaka vakalevu nomuni dau nanamaki mai. Ni kalougata, ni qaqa tiko, ni qai Kalou vinaka tiko na mataka ni siga nikua. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou, ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.